Kede to, iki serbo, deso NGOs, deso. Mung, Executive Member YDC. Agilmung public. Kilim makshe. Sijang jung cha, nipe ka tan te tam, lan te tam, bungu se. Te ku tu be te, yung be te, te ku nipe te. Yu se lo, hey, te ku ting tenang ko hung bu se, hey. Ai, tuni jim ni bukho, kujaku, hibaka, seta ja jaku hibaka, tuni jinam bukho, seta ja hibaka na, balu tini ba ni ku shabu muta ko, ni ba bang, tuni jani ni shabu tu jo ko hai.